کل مست کہ ارے برمش چینل نا مہربانی کہ او ننے کوریج تس، دا لائبریری کوریج تسک۔ سریاب نا بارے ٹی اسہ ہیت اس چاہنگک کہ بھئی دا جاگہ نا بندغ کاریم کپسہ، دا جاگہ نا بندغ خوانپسہ، دا جاگہ نا بندغ کتاب دوست افس۔ دا لوڑ کاریز کونو علاقہ اسے ٹی لٹریری فیسٹیول نا انعقاد دا ہیت ءِ کہ ارے رد کرینے اور مخلوق کہ دا ہیت مننگ آ مجبور کرینے۔ دا جاگہ نا بندغ ٹیلنٹڈ ءُ، دا جاگہ نا بندغ کہ ارے خوانندہ ءُ، او کتاب دوست ءُ، اوتے اگر موقع ملے، اوتے اگر کس سپورٹ کے تو بھلو گڑاس کننگ کیرہ۔ کنا پن شکور بلوچ ءِ، ای سریاب لٹریری فیسٹیول نا آرگنائزر آتینا سیکرٹری سے اٹ۔ دنکہ نمے سما ءِ کہ سریاب لٹریری فیسٹیول نا اینو ارٹمیکو دے ءِ، درو آن شروع مروکا سریاب لٹریری فیسٹیول ہراٹی کہ ارے کتاب اسٹال اکو، مختلف پینل ڈسکشنز آک مننگ اٹی ءُ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ کنا پن محمد بخش ءِ، ای سریاب لٹریری فیسٹیول اٹی کریک بسونٹ، کنے بھاز مزہ ایتنگ اٹی اور سریاب لٹریری فیسٹیول کریک مسہ دے نا کریک دا انعقاد کرینو۔ سریاب نا عوام کہ دا خاص کر ملانو اور سریاب نا عوام کریک برے، زیات سے زیات داڑان فائدہ ہرفیک اور سریاب نا کریک پن ءِ روشن کیک۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ای مشتاق احمد، ڈگری کالج اٹی خواننگ اٹ، بی ایس اٹی۔ داڑے اینو لوڑ کاریز لائبریری اٹی فیسٹیول اس لگانے، دا ننا سریاب نا نوجوان اسٹوڈنٹ آتے کن بھاز بہترین ءِ۔ السلام علیکم، ای اٹ ابرار احمد اینڈ ای کلی لوڑ کاریز نا لائبریری، کلی لوڑ کاریز و لائبریری ٹی ایز اے والنٹیئر اٹ اینڈ ای کلی لوڑ کاریز لائبریری نا رہینگوک اسے اٹ اور داڑے ایز اے والنٹیئر ای اٹ اینڈ داڑے بھاز انگا والنٹیئر کریر اور داڑے ہر بکس کریر مون۔ السلام علیکم، میں عبدالوارث ساجد، صبح روشن پبلشر سے بات کر رہا ہوں۔ ہم لاہور سے، اردو بازار سے اسپیشلی یہاں تشریف لائے ہیں۔ سریاب لٹریری اکیڈمی کا یہ ایک اچھا اقدام ہے۔ میرا خیال ہے کہ دور دراز علاقوں میں ایسے بک فیئر منعقد کرنا بہت ہی شاندار اقدام ہے۔ کنا پن بی بی کائنات ءِ، کنا اسکول نا پن گرامر پبلک اسکول ءِ۔ داڑے لائبریریز ملنگانے دیر کہ داڑے خواننگ اک بروئی برے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اینو کہ دا اسٹال لگانے، نمے خبر اس سریاب لٹریسی فیسٹیول نا کنڈان اور کہ دا سنگت بک اسٹال نما خننگرے کہ داڑے خلکونو تا اور داڑے جدید و کتاب ارے رکھ متکن انگا تاریخ دان آتا کتاب ارے۔ کنا پن عبدالغفار خواجہ، ای نیشنل بک ہاؤس نا کنڈ آن داڑے اسٹال خلنو اور خاص کر کنے ہمو ٹائم بھاز خوشی مس کہ ننا سریاب اٹی دنو لٹریری فیسٹیول اور بک فیئر مننگ ٹی ءِ اور خاص کر تینا سنگت آتے سریاب آن تینا بندغ آتے بلوچ براہوئی آن سنگت آک اریر دا اریر خاص کتاب آتا حوالہ ٹی۔ ہنو با کتاب ہمو گڑا ءِ کہ مخلوق ءِ مون ءِ دننگ کہ اسہ شعور و آگاہی اس تننگ کہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای ظہیر براہوئی، براہوئی اسٹوڈنٹس فیڈریشن نا مرکزی عہدیدار۔ اینو نا دا پروگرام ٹی سریاب لٹریری فیسٹیول اینڈ میگا بک ایونٹ ٹی براہوئی اکیڈمی نا پارہ غان دا اسٹال خلنگانے، ہراکہ بھاز جوانو عمل اسے۔ دہننگا جاگہ غاتا براہوئی اکیڈمی نا اسٹال خلنگان براہوئی زبان و ادب تو محبت تخوکا بندغاتا کچ زیادہ مننگ ٹی ءِ۔ دا اسہ جوانو عمل اسے اور دادے براہوئی اکیڈمی مچا بلوچستان ٹی تالان کے اور اسہ پین پوسکنو ہراکہ سوشل میڈیا چلینگ ٹی خبر اس کہ براہوئی اکیڈمی آن چھاپ مروکا کتاب آتے مچا بلوچستان نا لائبریری، اسکول و کالج، یونیورسٹی تیٹی بشخنگ ٹی ءِ۔ دا بھاز جوان عمل اسے۔ دادان بروکا ہراکہ نسل ءِ او براہوئی زبان و ادب تو محبت تخنگ ہیل کیک اور براہوئی زبان و ادب مون مستی کائک۔ ماشاءاللہ، سریاب لٹریری سوسائٹی نا دا کہ موجودہ انگا کرین ایونٹ ءِ، دا اسہ کرین نا پوسکنو جذبہ اس خننگک سریاب نا تہٹی، اور مست ئنا متکن انگا کرین نا سریاب نا عزیز شاہوانی والا اور ایلو تا متکن انگا کرین نا دور یاد بننگ ٹی ءِ۔ السلام علیکم، کنا پن نوید احمد ءِ اور ای بلوچستان یونیورسٹی فلاسفی ڈپارٹمنٹ نا اسٹوڈنٹ سے اٹ۔ اور ہمکہ نن جوان چانہ کہ نم چارے کہ دا لائبریری نا، لوڑ کاریز سریاب پبلک لائبریری نا بنیاد مسہ سال مست اسٹوڈنٹ آک تینا بنیاد تینٹ مدد، تینا مدد تون تینٹ تخار تے۔ جی شرفدار آک، کنا پن بلال بلوچ ءِ اور ای بلوچستان یونیورسٹی ٹی بی ایس سائیکولوجی کننگ اٹ۔ دا ٹائم آ نن ہرا جاگہ ٹی سلوک ان اودے پارہ لوڑ کاریز پبلک لائبریری سریاب، ہراڑے نن اسہ بھاز میگا بک فیئر اس اور اوڑے علاوہ اسہ لٹریری فیسٹیول اس اڈ تسونن، ہرانا مقصد دا سریاب نا پن ءِ اسہ زیباؤ پن اس جوڑ کننگ اور دا معاشرہ ٹی کتب بینی نا رجحان ءِ پیدا کننگ ءِ۔ دا فیسٹیول نا دا ارٹمیکو سال ءِ، داڑان مست 2021 ٹی دا فیسٹیول اڈ تننگا، ہراٹی مسہ دے دا سیشنز ءِ مختلف گڑاک شاعری، کیریئر کونسلنگ، معاشرتی ایلو پولیٹیکل گڑاتے زی آ ڈسکس مس۔ کنا پن اقبال ساحر براہوئی، براہوئی اسٹوڈنٹ فیڈریشن نا ضلعی جنرل سیکرٹری اٹ۔ ای سریاب لٹریری نا بھاز مشکور اٹ کہ او دہنو پروگرام اس داڑے اڈ تسر، ننا بروکا نسل کہ اسہ بھلو کڑد اسے دا۔ شکریہ امین بھائی، نی تینا قیمتی انگا وخت ءِ ننے تسسک۔ دنکہ امین بھائی دا لٹریری فیسٹیول سریاب نا حوالہ ٹی گڑاتا بارو ننے معلومات مروئے اور داڑے داسہ ہم سیشن چلینگ ٹی ءِ پبلک نا حوالہ ٹی۔ ننا سریاب ٹی تعلیمی حوالہ ٹی مچے فقدان ارے آک اور دا معاشرہ ٹی ننا ہندا سنگت آتا کل ئنا کوشش ءِ کہ داڑے تعلیم نا چراغ ہر اراٹی لگوک مرے اور اوفتا کل ئنا کوشش ہندادے۔ اور دا حوالہ ٹی سنگت آک سوچار تو ہندا سریاب ٹی ارا لائبریری، گڑاس لائبریری مسرک اور اسہ انت سافٹ پیج اس جوڑ کرینک انت ئنا فیس بک نا ذریعہ ٹی، تاکہ ننا معاشرہ ٹی مخلوق ٹی علم نا آگاہی مریک۔ ننا معاشرہ ٹی تعلیم نا کمی ءِ اور خنسہ نن تینا جسم کن ایکسرسائز ضرور کینہ تو ننا ہراکہ دماغ ءِ تو ننے ہم دا دماغ کن ہم ایکسرسائز نا ضرورت تمکک اور دا دماغ نا ایکسرسائز انت ءِ؟ او کتاب ءِ۔ اور دا کتاب ءِ ہرا ٹائم نن خواننہ تو داڑان ننا عقل ٹی اضافہ ہم مریکک اور ننا ہراکہ فیصلہ غاک و قوت فیصلہ مسک اوٹی ہم ننا اضافہ مریکک۔ خوانبو، خنیببو، سریاب نا پن ءِ روشن کبو۔